अरे वाह रे, कुंभ में जाके तो म्हारो जीवन मैंने सफल ही कर लियो। अरे दायजी आ गए रे। अरे दायजी, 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 दायजी। अरे जीता रहो, जीता रहो। क्यों दायजी, 26 फरवरी को अमृत स्नान करके कसो आनंद आयो? अरे बेटा रे, 26 फरवरी को अमृत स्नान करके मैंने तो म्हारो जीवन सफल ही कर लियो। मगर कई बताऊं रे बेटा हुन, वहाँ इतनी भीड़ थी कि म्हारे तो चल चल के गुल्ला ही भरा गया यार। अरे दायजी, वहाँ भीड़ होएगी नी तो कई करेगी? महाकुंभ को 26 फरवरी को आखिरी स्नान थो। अब यो समय दोबारा नी आएगो तमारी जिंदगी में। सही कह रियो रे बेटा तू, यो समय म्हारा जीवन में दोबारा नी आएगो। ले चल रे बेटा, घरे चलां, मैं चल चल के थक गयो है और ट्रेन में भी मैं खड़े खड़े ही आयो हैगो। हाँ चलो चलो दायजी, चलो, चलो दायजी। लो, चलो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। ए रुको रुको छोरा हुन, ये गऊं हुन आ गया है, मैं थक गयो है भोत ज्यादा। अब मैं तो सोऊंगा 2-3 दिन तक, तमे ये गऊं कसे भी कटवाना है। अरे हाउ दायजी, कटवा दांगा नी, 1 दिन में हार्वेस्टर से सारा कट जाएगा ही। कई कह रहे रे औलाद हुन तम? अरे तमने बक्खर भी ट्रैक्टर से करवाई, बोनी भी ट्रैक्टर से करवाई और दवाई भी तमने ट्रैक्टर से ही छिड़कवाई और अब तम कह रिया है कि तम हार्वेस्टर से कटवा दोगा। अरे औलाद हुन, तमे एक रुपयो नी देने वालो मैं। अरे तो दायजी, तम पैसा नी दोगा तो ये गऊं कटेगा कसे? मैं कई नी जानू, तम दोई और तमारा घर से दोई, तम चारी मिलके कसे भी इन गऊं हुन के काट जो, मगर तमे मैं एक रुपयो ना तो हार्वेस्टर का दूंगा और ना एक रुपयो तमे मजदूर हुन का दूंगा। अरे पर दायजी, तम असो क्यों कर रिया हमारा गेले यार? कसे काटांगा हम चारी मनख इतना सारा गऊं? अरे औलाद हुन, हमारा समय में हम भी तो काटता था मिलके गऊं। अरे तम इनी फसल में मेहनत नी करोगा और पैसा ही पैसा से काम कराओगा तो कई बचेगो तमारे? बल्डी को भाटो। अरे बाप की सों अजय, अपना चारी मनख से इतना सारा गऊं कसे कटेगा यार? कई करां अबे? आ गयो भैया, म्हाकन आइडियो। हाँ बता बता। अरे वाह यार अजय। अरे दायजी, कटवा दांगा हम भी सारा गऊं और तमारो एक रुपयो खर्च नी होन दांगा। कई, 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 कई की तमने, कटवा दांगा? अरे औलाद हुन, कटवानो ही तो नी है, तमे काटनो है मिलके। अरे हाँ, हाँ, दायजी, हम काट दांगा, तम टेंशन मत लो, तम हमें एक रुपयो भी नी दोगा नी, हम भले ही हम काटां, चाहे कटवाएंगा, पर तमसे एक रुपयो नी लांगा। अब आएगी तमारे अकल ठिकाने। तम एक काम से भी हाथ नी लगाओ है नी। मैं भी देखूं जरा, इना साल कसे तम गऊं कटवाओ है। चल रे अजय, जो तूने आइडियो बतायो, उन आइडिया के आगे बढ़ाएं। चल। चलो। कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? देख अजय, अपन ने 1 घंटा में 3 बीघा खेत साफ करवा दियो है। हाँ भैया, काट तो अच्छा री मशीन। हाँ। अरे काटेगी क्यों नहीं, ऐसी मशीन लेके आया हूँ मैं, दन भर में तुम्हारा पूरा खेत काट देगी। रुको जरा। हेलो। क्यों री औलाद हुन, यो कई कर रिया तम? अरे रीपर की मशीन से गऊं कटवा रिया है। अरे एका पैसा कौन देगो? तमारो बाप? और तमारा बाप ने तो ये कह दी थी नी कि तमे एक रुपयो नी देगो। अरे दायजी, तम टेंशन मत लो, तमे एक रुपयो देनो नी पड़ेगो, यो अपनो खेत बिना पैसा से ही कट जाएगो, इना साहब से बात कर ली हमने। हैं? कई कह रियो रे तू? अरे ये साहब पैसा नी लेगा तो कई अपना फ्री में काट देगा गऊं? क्यों साहब, तम पैसा नी लोगा तो हमारा कई फ्री में काट दोगा गऊं? अरे नहीं नहीं, तुम्हारे गऊं फ्री में नहीं काटेंगे, तुम्हारे लड़कों से बात हो गई है, तुम्हारे पूरे गऊं कटने के बाद आधे हम रख लेंगे, आधे तुम्हें दे देंगे। अरे औलाद हुन, आधा गऊं इनके दे दोगा तो अपने कई बचेगो? ओ तमारी किस्सा।